Lui, Tekulungu la gomar ka kala ko nyoe. Tekulungu la ka gomar. Ka ko lugo. Anye yang bara wala la gomba ka. Wilo, yang bara de inde, ka de inde lo ngajere ka lo ko ju bang ka ko telepon di mer. Ka de inde je. Mama. Ka de nyene mo kana. Mama, ma. Lo ka ko ba kende. La jona na de no ko lo ka ku. Mama. Lo ko na ko ba yang bara. Na ka ko ba ko ri. La ikila lo ngajere. Honorable. Rubingulu ngola dogal nga ko maka gari dala. Da ko den da moto. Mama ma. Aden gaki. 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 Mani guru jan bayang wa aden gaki. Lain aluran parik lolor. Aden gaki lain wayang lagari, lain aluran. Aden gaki tarik lolor. Le, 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 aden gaki. Le, le, aden gaki. Le, le. Ating ka din ako, ako mani ka gatande? Garan mama. Tap, en mula do ko kasan. Markum, markum. Nan. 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 Ha? Elim da bunu. Gorbe. Gorbe, gorbe. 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 Gorbe, gorbe. Aden gaki. Gorbe, gorbe. Aden ko guda. Aden gaki ko gorbe garet. Aden gaki.